हाँ, बाबा जी की ओर से द्रव्य दान अर्पण। हाँ। जनक यादव 100 रुपया, सेवाराम वर्मा 50 रुपया खरहोरा से, शिव नारायण बाबा की ओर से, हाँ, 151 रुपया द्रव्य दान अर्पण। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। जय। गद्दी में बइठ गे राक्षस। जम्मो देवता, "कोन यार, एकर नाम का नाम हे?" कथे, "एकर नाम तारकासुर हे जी।" "तेकर मरना काकर हाथ में हे?" कथे, "ब्रह्मा वरदान दे हे भइया, चलो ब्रह्मा कर।" जम्मो देवता ब्रह्मा कर पहुंचे लग गे। ब्रह्मा लोग लइका बनात हे, ये जतका बइठे हन तेला ब्रह्मा बनाय हे। तब चांटी के पेट में चांटी, हाथी के पेट में हाथी, मइंसे के पेट में मइंसे। "जा बेटा, तोर दई के पेट में आही कहिके।" दई के पेट में आथे का? धुन खरोरा में ददा के पेट में आय? ओकर बबा नइ बाँचे, मरीच जही, में बता देथंव। माता मन ला जगत जननी कही, डोकरा ल थोरे जगत जनना कही वो। अउ सृजन के काम ब्रह्मा के। हव, अउ हमीच मन ला थोरे जी, हमन ले ज्यादा दूसरा जीव ल बनाथे भगवान। मइंसे मन के ज्यादा ज्यादा 10 महीना म एक ठन लइका। 10 महीना म तो आथे का? अउ 7 महीना म सधोरी, 8, 9, 10, अब बस खतम करना तमाशा ल कहा। 10 महीना म एक ठन, ज्यादा ज्यादा बोनस म दू ठन। अरे, कइसे एक्के दिखथे यार? कथे, "जांवर जी हे बहिनी, हम कइसे पोसत हन तेला हम जानन।" मइंसे मन के ज्यादा ज्यादा 10 महीना म दू ठन लइका, कइसे? अउ कुकुर के छे ठन, 6 महीना म भोरहा मात्रा। कुकरी के 40 ठन अंडा, कुकरी, मुर्गी के, वो सुकुरदुम हो जात हस। बॉयलर कुकरी के 40 ठन अंडा, एक बेवट में 40 ठन, दू बेवट हो गे त 80 ठन, तीन घांव हो गे 150, अउ मइंसे मन के डेढ़-डेढ़ सौ होतिस त कतेक कर राशन कार्ड बनतिस? वो सरकार कतिस, "चौंर ल बंद करो रे, नी सकन" कहिके। वो एक-एक झन बेटा बहू हे, तेकर तो राशन नी जुड़ सकत हे। डेढ़-डेढ़ सौ टूरी टूरा कइसे करते? प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ब्रह्मा लोग लइका बनात हे अउ लोग लइका बनात ती कर सब देवता पहुंचिन गा। त्राहि माम प्रभु। कथे, "आव, आव, सब देवता कइसे आत?" "का बतान, वो तो मारत हे गा।" कथे, "कोन हे?" "जे वरदान दे हस ते ह, तारकासुर हे जी।" कथे, "हव।" "ओकर मरना काकर हाथ में हे, तेला बता।" "वो तो वरदान मांगे हे भइया।" "कइसे?" "शंकर जी के बेटा होही, तेकरे हाथ में मरही।" सब देवता मुड़ी ल धर के बइठ गे। शंकर जी के पत्नी तो ओकर मइके म जाके मर गे, का भइया, कहाथे देवता मन। जे ज्यादा दई घर, दई घर कथे नहीं, ते मरथे। तुमन ला कहाथे, एमन त अपन दईच घर में हे बिचारा मन। तुमन अपन अपन दई घर ला छोड़ के आय हो। सती असन हम मर गे त हमर तुंहर का ठिकाना हे? कइसे? जे ज्यादा दई घर के गर्व करथे नहीं, वो नारी के जीवन बिगड़ जाथे। कई झन माता मन के आदत रथे, हर बात में अपन दई घर के बड़ई। "हमर माँ, हमर माँ, बोलेरो ले हे ते, हमर दई घर।" या, तोर दई घर ले हे, तोर बर थोरे ले हे बबा। है नी, ते कन्यादान कर दिस माता पिता त बोझा उतर गे, जम्मो जिम्मेदारी ह पति ऊपर आ गे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अब गरीब घर के बेटी अमीर घर जाथे, अमीर घर के बेटी गरीब घर आथे, अउ जइसने पति राखे तइसने समय ल बिताव। कइसे? त आजकल हर बात में दईच घर के बड़ई, "हमर माँ, हमर माँ", ओमे पति के अपमान होथे, अउ नी सके ते दादा मन भदा भद देथे, अउ जा उदा। अब तोला इहाँ मजाच नहीं हे, तोर दई घर रबे, अउ तलाक होथे, अउ का हे? त गा, ये दे 6-7 महीना होवय, हम पेपर म पढ़ेन, नावा नेवरनिन के तलाक हो गे गा। उत्ते कोर्ट मैरिज होय रिहिस हे, अउ कोर्ट मैरिज होइस, हफ्ता बिता नी पाइन, हाँ, दोनों झन तलाक म चल दिन। रजिस्ट्रार कथे, "अरे, एक हफ्ता है शादी हुआ है, अब किस लिए तलाक दे रहे हो, कारण बताओ।" वो दूल्हा छोकरा कथे, "नहाय नहीं दुखाही।" एक हफ्ता नी नहाही ते मइलोगन ला कते राखही वो बसौना ला। कइसे? है नी, यहाँ तो हर चीज में फैशन के जमाना हो गय हे आजकल। हव, नहाबे त सेंटेड साबुन चाहिए, सेंटेड तेल चाहिए, घर ले बाहर जात हस सेंट चाहिए। क्या चल रहा है? फॉग चल रहा है। अब एक आध हफ्ता नी नहाही ते मइलोगन ला कोनो राखही? कइसे? अब माता मन ला सिंगार पसंद हे। ज्यादातर लक्ष्मी के स्वरूप आव ना आप मन। अब माता मन सिंगार करो, चाहे गरीब घर के हो, चाहे अमीर घर के हो। अरे मांग भर तो सेंदूर मिलबे करही का, बहां भर चूरी त मिलबे करही का। कइसे? मर्यादा म जीवन व्यतीत करो। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अब कतको ले देते कपड़ा लत्ता, लेकिन वो पति के आस रखेच रथे। कइसे? कतको दूसरा कपड़ा ले दीही, गहना गुट्ठा ले दीही, तबले ओकर बर वो कीमत के नइ हे। त काय कीमत के हे? वो पति नानही ते। हाँ, अब पति मन बिल्कुल कुछ न कुछ ओकर बर उपहार लेके, तब ओकर आत्मा शांत रथे जी। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। पइसा च ला दे देबे, "ते ले ले ना वो" कबे तब उसन नी बने। वो तो कतको ले ली, लेकिन ते ले हस का तोर पसंद से? अउ तोर पसंद से लेबे तेला, ओला प्रिय रथे नारी मन ला। तब तो वो जिद करत रथे, गाना बने हे, "मोर बर ले देते राजा, लाली लुगरा, पैरी, सोन नथुनी, मोर बर ले देते राजा।" बजाव ना, तुम्हरे बर गात हंव। अउ तुमन बजाहू, ददा मन घलोक लिहें, बने रसे हे यार, हमरो घर के हे। हाथ ऊपर जोरदार, सब ला ताली बजाना। मोर बर ले देते राजा लाली लुगरा, झुम झुम पैरी, सोन के नथुनी। मोर बले देते राजा लाली लुगरा, झुम झुम पैरी सोन के नथुनी। बड़ा कंजूस हस मोर मयारू, बड़ा कंजूस हस मोर मयारू। काका में बूता बर बिहाए हा। मोर बले देते राजा लाली लुगरा, झुम झुम पैरी सोन के नथुनी। मोर बले देते राजा लाली लुगरा, झुम झुम पैरी सोन के नथुनी। मोर बले देते राजा लाली लुगरा, झुम झुम पैरी सोन के नथुनी। प्रेम से बोल गुरुदेव भगवान की जय। तो नारी बर पति जो लान दिस ना, हाँ, ओकर जीवन के सबले बड़े सुख हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। पति देवता हे, अउ देवता कुछ भी दे देथे, ओला प्राण से प्रिय रथे माता मन ला। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। एकर सेती कतको गहना गुठा हे, कतको साड़ी हे, तब ले वो पति लो जिद करही, काबर ओकर अधिकार हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। आजकल हमन ओला नाराज मानथन, कतको ले देबे तब ले तोर खंगेच रथे। अरे ओकर जीवन भर के ते पूर्ति करे बर कसम खाए हे, त तो गाना बने हे, सातो जन्म, एके जन्म में तोर कीरा परत हे, तमाशा गोठियात हते। कइसे? सात जन्म के कसम खाए हे ददा। कइसे? तो ये सब चीज, गरीबी स्थिति, अउ जइसे अपन स्थिति तइसे भई। हाँ, ते गरीब हस, वहाँ खेत खार ल बेच के मोर बर वहाँ सोन नौलखा हार ले कबे, त ओसन नारी नइ चाहिए। कइसे? वो तो बर्बाद करे ला हे, फेर वो बन जाए तोर स्थिति के हिसाब से, परिस्थिति तइसे तोर मांग करत हे, तेला पूरा कर सकथा, सही नी? अउ ते वहाँ अति करबे, तेला कोनो पूरा नइ कर सके। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, भगवान के चरण कमल में द्रव्य दान अर्पण करे हे राज साउंड एवं किराया भंडार खरोरा वाला के ओर से 500 रुपये द्रव्य दान। कतका म लगे हे? कतका म लगे हे? 500 दे हे बिचारा ह गा, हे नी? अब जतका शक्ति ततका भक्ति जी, सबो ल थोरे दे दी, हे नी? हाँ, शुभ ऑनलाइन सर्विसेज खरोरा नोबल देवांगन के ओर से 151 रुपये द्रव्य दान अर्पण। भगवान मनोकामना पूर्ण करे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, ले लान लान। कइसे हमरो गिराहिक ला देखबो त यार, तुमन हाँसथो। तुलसा बाई माता के ओर से 100 रुपये द्रव्य दान अर्पण। हाँ, ले ममा दई बर गाना गा दे। ममा दई, ममा दई, दई के ते मोर दई। ममा दई, ममा दई, दई के ते मोर दई। बजान वो सबो ल तो ममा दई बने बर हे, अभी नइ बनबे त भविष्य म बनबे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सुंदर देवता मन कहे लगे, "शंकर जी के बेटा कते हव?" अउ सती माता मइके म जाके मर गे, अउ शंकर जी बन गे बैरागी, अब भूल के नइ करे शादी, अउ शादी नइ करे त मइलोगन नइ आय, मइलोगन नइ आय त लइका नइ आय, अउ लइका नइ आय त मरे नइ, त हमन कइसे करबो? कथे, "हमन ल दू चार ही भैया हो।" कोई तो उपाय बता दे महाराज। ब्रह्मा कथे, उपाय ल मैं नइ बता सकूं। त कोन बताही? तुमन जाव विष्णु जी कर जाव, उही उपाय ल बताही। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। त चल ना गा तहूँ। कथे, मैं नइ जाँव। अब बड़कन लोग लइका बनाए का डर हेते, काकर 10 महीना पूरी हम जानत हन, बनाए रहबो त भेजबो किहिस। तुमन जाव। तब तो जम्मो देवता भगवान नारायण के दरबार चले लग गे। क्षीर सागर में सोए हे विष्णु, लक्ष्मी पैर दबावे हो राम। क्षीर सागर में सोए हे विष्णु, लक्ष्मी पैर दबावे हो राम। क्षीर सागर में सोए हे विष्णु, लक्ष्मी पैर दबावे हो राम। क्षीर सागर में सोए हे विष्णु, लक्ष्मी पैर दबावे हो राम। लक्ष्मी पैर दबावे हो राम। लक्ष्मी पैर दबावे हो राम। राम नाम के टिकट कटा ले, ये गाड़ी छूटने वाला है राम। राम नाम के टिकट कटा ले, गाड़ी छूटने वाला है राम। पावे हो राम। क्षीर सागर में सोए है विष्णु, लक्ष्मी पैर दबावे हो राम। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। शेष के सइया म भगवान नारायण शयन करे हे, हजार मुड़ी के सांप। एती देखना, ओ सांप निकले हे, अंते ल देखथस, हजार मुड़ी के सांप। अउ हजार मुड़ी के सांप में भगवान शयन करे हे अउ लक्ष्मी माता चरण दबात। नारी बर एके ठन धर्म, एक ही धर्म अउ एक व्रत नेमा। काय वचन मन पति पद प्रेमा। नारी के धर्म हे पति चरण सेवा करना। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। रामायण में लिख दे हे तुलसी बाबा, एक ही धर्म अउ एक व्रत नेमा। काय वचन मन पति पद प्रेमा। पति चरण कमल में सेवा करथे, ओला सती नारी कथे। गोड़ हाथ लगड़े करो ओ कहंव ददा मन के, त कहाँ पाबे आजकाल, कबे तभो नइ लगड़े। ले न या लगड़ दे, तो तोरेच चपरासी त हे। हमन मरत रहन, कमाथन-अमाथन ते। या, ओ रात भर नइ लगड़े, ले भैया आराम कर कहिके। पहिली पति ल भोजन दो, तेकर बाद तुमला भोजन पाना हे। त कहाँ पाबे, पहिली त अपने दमोर डारथे। एको कनी देरी होगे खाए पिए के बेरा, त ओहा गली म निकल जाही। हव। दाई कोर से द्रव्य दान अर्पण। एको कनी खाए पिए के, हव, देरी हो गे नी, त गली म निकल जाही, गली म बखानथे, कई झन माता मन मुड़ाय ल गे, देखत रहू। कमाय धमाय बे, खाज के जुआन घूमत रथे कहे। अउ गली म चिल्लाबे त एको झन अउ निकल जाही। "अई कोन ल कथस दीदी?" कथे, "उही तोर बड़े।" "उसनेच हे बहिनी, हमरो छुछुवात हे, नी आय हे।" साखी गवाही होगे, भड़ंग ले कपाट ल दिही, एक थारी निकालथे अउ दमोरथे, खई ते खई संकरी ल अउ लगा दिही। आबे करही बिचारा ह, हेर तो कथे, "जा न ओकरे घर बोजबे, खाए पिए के बेरा ल नइ जानस।" अरे हेर ना ओ, संगत साथी म बइठे लागथे, कइसे करबे? अउ हेरी दिही त अउ सुत जथे, खाय ल नइ देस या कथे, "लइका ह रोवत हे, नइ देखत हस।" आधा रात के लइका रोही जी, सुत गे रथे, ओला खायेच ल नइ देना हे, तब कइसे करबे? पहिली पति ल भोजन दो, एक दिन देबे तहाँ तो जान डारबे, अतका कन खाथे कहे। बिहान दिन नंगत कन दे दे। अउ ज्यादा देबे त बचाबे करही। अउ पति जूठा प्रसादी बचा दिही, उही नारी बर महाप्रसाद। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। पति देवता हे नी, अइसे अउ देवता के प्रसादी पात हस ते नानमुन बात हे। पति के जूठा प्रसादी, हव, उमे हेर अउ खा, बने पति के भई, देवता पति। तोला देवी समझत हे, अपन देवता के बरोबर हे, तेकर जूठा प्रसादी। कइसे? अब मनमाने महुआ ल पी के लार मार ल टपकाहे, तेला थोरे खाबे। ओ त जरहा पति होय। अई कुड़ेरा वाला कहि देबे, त मंदहा के ल थोरे कहेंव बाबा। अउ आजकाल तो अइसे समय हे, काकरो जूठा ल कोन्हो ल खानाच नइ। अब देख कोरोना म मरत हे त ओला थोरे मारबे। ओ तो छीना पाप तागा। हव। फैसला कर दे हे भगवान, ए बीमारी सीमारी थोरे हे जी, है नी? आदमी समझो, हव, स्वार्थ के प्रेम ल अउ निस्वार्थ प्रेम ल जानो। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अउ बीमारी आहे त मनसे बर आहे, अउ दूसरा जीव ल होहे का? कुकुर ल लगे हे वैक्सीन, धुन अइसे मास्क पाँस्क पहिरे कुकुर ह? हमर गांव म हमन देखेन भई, क्वारंटाइन में राखे रहंय, अउ झिल्ली म दे भात ल, अउ झिल्ली म दे तेला फेंके। भाई झिल्ली म काला बने खाबे, अब बाँच जाय तेला फेंक दे त ओला कुकुर देखत रहय। मैं कहंव, "हे भगवान, एमन मरही त मरही, ए कुकुर काबर खात होही?" एक झन कोरोना कहत हस, गांव भर ल कोरोना होय, सबके जूठा ल खा दिही अउ डामर रोड में सुत देथे ओह। हव, ट्रक चलत हे तेमे, आ चपक तोर हिम्मत हे ते। कइसे? अरे तोर ट्रक में मरे बर होही त बाबू, तोरे ट्रक में मरबो, अब मरे के नइ हे नी, त एक ठन ट्रक कहत हस, पूरा जिला के ट्रक ल लान, हम मरन नी। काबर? बोलो, भगवान ऊपर विश्वास हे। मारने वाला है भगवान, बचाने वाला है भगवान। मारने वाला है भगवान, बचाने वाला है भगवान। बालवा का होगा उसका रक्षक दया निधान। मारने वाला है भगवान, बचाने वाला है भगवान। मारने वाला है भगवान, बचाने वाला है भगवान। हरि बोलो बोलो रे, हरि बोलो बोलो रे। हरि बोलो बोलो रे, हरि बोलो बोलो। ओ हरि बोलो बोलो रे, हरि बोलो बोलो रे। हरि बोलो बोलो रे, हरि बोलो बोलो रे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तो मारने वाला बचाने वाला कौन है? भगवान। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अउ जब ले कोरोना आहे नी, शिव भक्ति बढ़ गे, मैं बता देत। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, मंदिर मन में पाँच झन नी रहन, तिहाँ 50 झन लाइन लगे रथे। दिया के मारे ठिकाना जम जात। हमला शंकर जी व्हाट्सएप कर रहिसे, अरे संभाल न रे, तो हमला सुतन पर नी देथे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अउ सावन में तउ हव कम उपास करे गा? कइसे? पहिली अउ अब्बड़ रहा, ये कोरोना हे तेकर ले कम हो गिरिस। कोरोना के पहिली कम उपास हे? कइसे? का वो, भांचा उपास। ओकर दुख ल नी बुला हे, लझरंग ले बेटी उपास कूद दिस, हे नी? वो बेटी ससुरार चल दे हे, तेला कहात ह, "लुगरा कपड़ा ल अमरा देते बेटी, तोर सेती उपास रहतेंव, त उधार नी ले डारबे, नी रे, तोर हाथ से।" वो दमान मन अल्लर हो गे, कतेक सारा मन बताथे मोला रे। कम लुगरा म रही चले हे गा, दू साल पहिली, कइसे? हव, बेटा उपास, बेटी उपास, कइसे? अउ तीजा हा तो फेवरेट हे तुंहर। आधा रात ले करू भात खाथे ददा। ते पूछ देबे नहीं, तोर बर घुसिया दे। "कहाँ जात हो?" कथे, "नी जानत हस, हमन करू भात खाय ल जात हन।" धर लइका ल कही, वो लइका ल पटक के रेंग दी। आधा रात ले करू भात खाही अउ बिहनिया कन गड़ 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 गड़। आधा रात ले खाबे त पचही जी। कइसे? बिहनिया कन तिजहारिन मन फुंदी के माछी ल खेदे ल नी सके। हमर गाँव के मन ल कहात हँव, तुमन ला नी जानन हम। तुमन कइसे खाथव तेल हमन का जानत? हमर गाँव के मन ला कहात हँव जी। हव, तुमन गुर्री गुर्री झन देखव। तिजहारिन मन बिहनिया कन फुंदी के माछी ल खेदे ल नी सके। लटे पटे 10 बजे उठी, अउ उठी त बहिनी बहिनी सकलाय रथे। ओ दूसरा बहिनी ल कहाथे, "रमेसरी," कथे, "काय बड़े दीदी?" "भइसी के दूध के चाहा बनाते।" "दिमाग ल झन चाट या।" "ते बना देबे त पी देबो न," कहाथे। लटे पटे 1 बजे मुखारी चाबथे ददा। 1 बजे, 1 बजे मुखारी चाबथे। 4 नी बजे कतरा चुर गे, 5 नी बजे तुलसी चौरा म दिया बर गे, 7 नी बजे तिजहारिन खटिया म पलट गे। अउ खटिया म सुते सुते ओकर भाई ल कहाथे, "ये सुखरू," कथे, "काय वो?" "एक थारी कतरा ल खटिया खाल्हे लान देते भइया।" "ते त उपास अस।" "मरबे बोजबे, पेट ह लप लप करत रोगहा, कहाँ उपास?" कइसे? कइसनो रहय बपरी मन, हे नी, कतरा खाय त खतरा रहय, लेकिन एकर उपास ल पूरा करथे। अब इकरे उपास में प्रसन्न होके राम कृष्ण जनम लेथे। तब यहाँ जन्मे गौतम गांधी, राम कृष्ण बलराम हे, मेरे देश के माटी तुम्हें बारंबार प्रणाम हे। कइसनो रहय बपरी मन उपास ल पूरा करत हे, अउ इकरे परताप से राम कृष्ण के जनम होथे। मोर भारत भुइयां धरम धाम हे, मोर भारत भुइयां धरम धाम हे, इहाँ राम हे रहीम हे, ईसा गुरु गोविंद नाम हे। मोर भारत भुइयां धरम धाम हे, मोर भारत भुइयां धरम धाम हे, इहाँ राम हे रहीम हे, ईसा गुरु गोविंद नाम हे। ओ, मोर भारत भुइयां धरम धाम हे, मोर भारत भुइयां धरम धाम हे, इहाँ राम हे रहीम हे, ईसा गुरु गोविंद नाम हे। इहाँ राम हे रहीम हे, ईसा गुरु गोविंद नाम हे। इहाँ राम हे रहीम हे, ईसा गुरु गोविंद नाम हे। इहाँ राम हे रहीम हे, ईसा गुरु गोविंद नाम हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तो एकरे पुण्य प्रताप से राम कृष्ण के जनम होथे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अरे भगवान ल पैदा करे ते महतारी कहाँ के? हमर छत्तीसगढ़ के। आपे मन के बीच के बेटी हो। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ये बात हे ददा, त राम ल पैदा करे के पावर हमर छत्तीसगढ़ के महतारी म। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, भगवान के चरण कमल में अरविंद सिंह ठाकुर, हाँ, डोडे कला से 500 रुपये द्रव्य दान अर्पण भगवान के चरण कमल में। हाँ, निहाल देवांगन एवं सोमेश्वर यादव 100 रुपये द्रव्य दान अर्पण करे हे, भगवान मनोकामना। हाँ। सरिता साहू जी के ओर से, सब परिवार के ओर से द्रव्य दान 101 रुपया, नेहा साहू का 51 रुपया अउ ओकर सहेली के ओर से द्रव्य दान अर्पण भगवान के चरण कमल में। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। जय। हाँ, सूरज सोना ज्वेलर्स।